Amɔ̌ hwenu e tɛ́nkpɔ́n ná wá nú mi ɔ́, doo nú mi ɖo Sédómɔgbɛ sín agbasá. Tɛ́nkpɔ́n ɔ́, é ɖo yisenɔ sín gbɛzán mɛ tɛgbɛ, ɖó gbɛ e mɛ mǐ ɖe fí é ɔ́, nǔ e sɔ́ ta Mawuxó é ɔ́, kpaɖaɖa wɛ é ɖe ahwan mɛ ɖɔhun. Hǔn tɛ́nkpɔ́n ná wá. Mawu dó akpá we alǒ atɔn. Nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, tɛ́nkpɔ́n e mǐ ná mɔ é ɔ́, ée gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ mɔ é jɛ́n wɛ. Wegɔ́ é wɛ nyí ɖɔ lé, hwenu e tɛ́nkpɔ́n wá é ɔ́, é ná ná mǐ bɔ mǐ ná dɛ ɖ'é nu. Atɔngɔ́ ɔ́, é ná bló bɔ mǐ ná sixú mɔ ali e ná tɔ́n sín mɛ é. Hǔn étɛ́ kpo nú mǐ din? Ényí tɛ́nkpɔ́n lɛ́ɛ sín nukɔn jɛ́n nyí ɔ́, mǐ nɔ ylɔ́ Mawu mǐtɔn bó nɔ́ xa xó tɔn, é ná ɖe ali nú mǐ. Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn, ta 10, xixamɛ 13. É yi sɔ.